Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ór báiyain, bekkúnor mottor buzí salam. Yián toh ekkán hóbor loi házir óilim dé, hóbor yián de asé, zibá gom Bormar militari ókkol asé, Min Aung Hlaing lóti cúru, hítara bekkúnolla bóli ar de asé. Ostréliya mazé moddima goríbolla bóli ar de asé. Ítara pinsin gorér, hone, NUG zibá de asé, maincé añára Rohingya bout zon de asé, hábar gormen hoór, hítara de asé. Ehón de asé document ókkol susón gorér. Tiyan ama gonzin yari lekké, yantun tar matan isottú ki lekké bóli lekké, အာဏာသိမ်းခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင် အပါအဝင် စစ်ရာဇဝတ်မှု ကျူးလွန်သူတွေကို ဩစတြေးလျနိုင်ငံရဲ့ တရားရုံးမှာ တရားစွဲဆိုဖို့ ပြင်ဆင်နေကြောင်း အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG ရဲ့ လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာဝန်ကြီး ဦးအောင်မျိုးမင်းက RFA ကို ပြောပါသည်။ Zibá goda asé, human right or babote ဝန်ကြီး asé, လူ့အခွင့်အရေးဝန်ကြီး အောင်မျိုးမင်း de asé, RFA media ro hoi di ki, Min Aung Hlaing baade aró zedún de asé Bormar mazé boro boro militari ókkol asé, bekkúnolla moddima goríbolla bóli ar de asé, ítara kucíc gorér, ehón cesta gorér. Cesta gorér, hítara de asé moddima goríbo. Ere aró clear goríbole hole, အလွန်ဆိုးဝါးပြင်းထန်တဲ့ စစ်ရာဇဝတ်မှုတွေအတွက် ဘယ်နိုင်ငံရဲ့ တရားရုံးကမဆို တရားစွဲဆို စီရင်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ Zendilla ehón Borma militari ókkole de asé, militari de asé, pablikore zulum gorér, héndilla zulum goille ze honó ekkán decór mazé bóle moddima gorí fare. နိုင်ငံတကာဥပဒေအရ အာဂျင်တီးနားနိုင်ငံမှာလည်း တရားစွဲဆိုခဲ့သလို ဩစတြေးလျတရားရုံးမှာလည်း တရားစွဲဖို့ လုပ်ဆောင်တာဖြစ်တယ်လို့ ဦးအောင်မျိုးမင်းက ပြောပါတယ်။ Zendilla hode Argentina mazé moddima goijje Min Aung Hlaing olla, héndilla de asé. Australia mazé yo moddima goríbolla bóli ar de asé, ítara pinsin gorér. Ere nizottu aró clear goríbole hole, အာဏာသိမ်းခေါင်းဆောင်ဟာ နိုင်ငံတကာ နိုင်ငံတစ်ဝန်းလုံးမှာ ရာဇဝတ်မှုတွေ ကျူးလွန်လာတာဟာ ယခု အာဏာသိမ်းချိန်မှာတင်မကဘဲ 2016၊ 2017 ခုနှစ်ကလည်း ရိုဟင်ဂျာတွေကို သတ်ဖြတ်မှုတွေ သတ်ဖြတ်မှုတွေ ရှိခဲ့သလို တိုင်းရင်းသားတွေမှာလည်း ဒေသခံပြည်သူတွေကိုလည်း အစုလိုက်အပြုံလိုက် သတ်ဖြတ်ပြီး ရာဇဝတ်မှု ကျူးလွန်တယ်လို့ ပြောပါတယ်။ Zendilla hode 2016 adde 2017 mazé Rohingya ókkolor uore de asé genocide goijje, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု goijje. Héndilla decór mazé aró de asé onno thaiyende ókkol asé de, hín eriyor de asé, gori gori aiyedde de asé, beca beci deriyor. ဒီလို ကာလကြာရှည်စွာ ရာဇဝတ်မှု ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့ အာဏာသိမ်း စစ်ခေါင်းဆောင်ကို နိုင်ငံတကာအနေနဲ့ အရေးယူဖို့ ကြန့်ကြာနေတာလို့လည်း အမြန်ဆုံး တုံ့ပြန်လိုအပ်တယ်လို့ ပြောပါတယ်။ Endilla hode militari ókkole de asé, pablik ore zulum gore dihin. Beci deri zargoi, hitarare de asé honó ekkán action loiti canca goredde ani beci deri zargoi. To joldi to joldi, ami ansu mane joldi to joldi de asé, hitarare de asé honó ekkán action loibella, hitarare dori are fáñci dibella ari ami online tarare joldi to joldi goronor dorkar. To hitarare jodi joldi action no loile de asé, manúcore aró duk di zaibo, héndilla ariya. Ere aró clear buli hoile, ရိုဟင်ဂျာတွေကို လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု ကျူးလွန်တယ်ဆိုတဲ့ စွပ်စွဲချက်နဲ့ စစ်ကောင်စီကို နယ်သာလန်နိုင်ငံ ဒဟိတ်မြို့ရှိ အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာတရားရုံး ICJ မှာ တရားစွဲဆိုထားသလို အာဂျင်တီးနားနိုင်ငံ ဗျူနိုအေးရိစ်မြို့ ဖက်ဒရယ်တရားရုံးမှာလည်း တရားစွဲဆိုထားပါတယ်။ Rohingya ókkolore hode genocide goijje de hiyanolla buli re, diyan Netherlands nangor dec asé, yiyanot dehit ton asé de, dehit miyo hode, dehitor maziyo de asé, International Court of Justice, ICJ maziyo teya soi gori raikké, héndilla Argentina maziyo federal, teya yung asé de, court asé de, hiyan maziyo hode teya soi gori raikké. ဒီအတောအတွင်းမှာပဲ နိုင်ငံတကာရာဇဝတ်မှုခုံရုံး။ Ehónor mazé de asé, ziyán de asé, ICC asé, Argentina teya yung asé. Híin mazé တရားစွဲဆိုသူတွေက ပေးပို့လာတဲ့စာတွေကို လက်မခံဖို့ စစ်ကောင်စီရဲ့ စာစောင်လည်း ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းက လူမှုကွန်ရက်မှာ ပျံ့နေပါတယ်။ Zendila hode ICC tun, Argentina tun, hediyar court ókkolottu de ase, Min Aung Hlaing ore doribálla, fang waran tok goribálla, ye mansa hodire híin tok gori le adda ase, honókkan siñçi fottor aile ICC tun, Argentina tun, híin hode Bormar mazé noloibálla buli are, giyakkan statement ekkán gelle hailla, gelle forua baire de añára bekkune dekki, híin noloibálla de ase, Min Aung Hlaing e bekkunore de ase mana gori raikkuwa, embassy re oite de ase, Bormar mazé zedún department okkol ase, honó uggwa department e Argentina ttu adde, ICC tun hindilla, ICC tun bekkunottun zodi siñçi fottor aiye, hítarare de ase fang waran tok goribo de híin iriya, asami noile kourot uribálla, hindilla siñçi fottor aile noloibálla buli are mana gojji de, híin ode ase hode lumo koye mazé de ase piano gojji hode, híin hode lumo koye mani ki Facebook, WhatsApp, zedún media okkol ase re, hindilla Twitter, bekkunor mazé hode agagura oiye goi. Híin ode ase, yián likke kiyólla buli hoile, añára Rohingyar la zindilla taiya soi gori befare, ítara iyó de ase, ítara manúic okkol mori zar gori, híndilla taiya soi gorer. To gelle halle iyó de ase, Lunjuni Council ttu de ase, ziyán UN Security Council ase, híntun Bormar de ase, boro pressure diye. Zedin de ase, 24 tarik hodún de ase, manúic mari félaiye de, furai di félaiye de, Christmas or dinor din, 35 zonore, híinor babute UN Security Council ottu de ase, sumpiyat gojje de, honó ekkán dece honó video mari no fare. Toi ehón Europe ottuno de ase, aijjar hoboror mazé, din de ase Bormare modot der, híin bekkun bon gori félaiye, ar átiyar ítara besibo de híin o bon gori félaiye, modot de ase, átiyar bon gori diye beci deri or, ar ehón Borma norom no, ettu aro beci zodi action lo buli hoile, toi ekka Borma norom oibo de, toi añárar hokkun añára faiyum de, añárar hok añára de ase faiyum, añárar bisar faiyum de, añárattu din hoti furon okkol oiye híinor hamaha bisar oibo. Kiyólla buli hoile in duniya isibe Bormare itara pimul lobbo, añárattuno de ase ekka ki buli hoile, se sisine añárattu ekka bordac gora foribo. Kourtor ham hodi in hono jolti oni zagoi, aste dire añárattu añárar hok añára faibálla, añárar insaf añára faibálla, añára bekkunottu dua gora foribo. Aidde bosor mazé, kiyólla aidde halle óile de ase, aijja raitor mazé yaddo añárar ere fudar atu dac okkol gulta furar de. Toi bout decor mazé fura felar. Toi aidde bosor 2022 or mazé de ase, añárar hokkun añára faiyare, añárar ma boinan decor mazé cundor gori zai faribálla, zatta zagat tete, bekkune dua maggibum buli aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.